Va Oie Houney, er ny Hop-tu-Naa, feer scanshoil, er yn oyr dy row eh yn shenn vlein noa Celtiagh, as smooinee ad dy row yn scarrey eddyr yn teihll ain as yn teihll elley feer thanney ec y traa shen. V'ad smooinaghtyn dy row ram spyrrydyn as dooin shen mygeayrt er yn fa v'ad abyl dy çheet harrish voish yn teihll elley gys yn teihll ain. Ec Hop-tu-Naa ren ad cliaghtey stoo gollrish fuinney yn Soddag Valloo dy feddyn magh mychione y traa ry heet as mychione quoi v'ad goll dy poosey rish sy traa ry heet neesht. Ayns Soddag Valloo hug ad flooyr, oohyn, meinn as sollan. Well, cha row yn Soddag Valloo berreen vlastal er chor erbee, va stoo gollrish sooie as ny bleaystyn jannoo shickyr nagh row eh. Ta. Berreen. Cha nel eh berreen millish er chor erbee. Cha nel. T'eh feer sollanagh ellan. Ta. V'eh scanshoil dy row dy chooilley pheiagh goaill ayrn teaystney as aarlaghey yn teayst, as hug ad ooilley ny nheeghyn ayn, castey ry-cheilley, as eisht v'eh fuinnit er yn ghreesagh ny er ny losht. V'eh scanshoil dy row eh berreen lesh tree corneilyn neesht. So, lurg dy row eh fuinnit, va'n Soddag Valloo rheynnit eddyr ny mraane as eisht d'ee ad yn Soddag. Choud's v'ad aarlaghey as fuinney yn Soddag Valloo v'eh feer scanshoil nagh row peiagh erbee loayrt un ockle. As va feme oc eisht shooyl er-gooyl dys nyn lhiabbee, as ayns shen yinnagh ad fakin caslys jeh yn ghraihder oc ny quoi erbee v'ad goll dy poosey sy traa ry heet ayns ashlish. Ta tradishoonyn myr shoh feer scanshoil, er yn oyr trooid ny tradishoonyn shoh t'ou abyl dy fakin cre gollrish va'n vea oc as cre ren ad jannoo laa gys laa, as ta shen red feer scanshoil dy chooinaghtyn.